Bol ding ahi bana hung ham ti khat a. Am chan ka bet bet le, am ding um ta an. Kang ding ni ra ni. Am ding thei le ba, ni ta chu mun te na na, be khat le khat ina ka um na. Ni ta chin ko ka na na. Ni lip kem ba ki phat le la, am ding mi nuam ko na cha um ta lo na. Hiche ka nei kham kham in thum. Ni sung la. Hiche ka nei kham kham hin na. Hiche si tai nei ni ki san pin lang na. Hiche apta mi hlo mi ong e ki pe hin lang ki a ko na hin na. Ting le hiche. Loi le pai te no len na. Mun lo bang ki sang ka te. Pakai nang mai. Tunia hi Happy hi i het cheh diu ahin, tumasanga hung viral chu ahin. Ama hi achapa pa, chapa khat sunsun ana nei a chu chu Langching kibulu jeh a chu achapa pa chu ana tha peh u ahitan. Ama hin ji dang jong nei lou a, ama hi genthei tah in kichop le ma, hiti hi ana su a, atha neh thei ding phat na hita hi, Meitei hon atha peh u ahin, le hiche ana tha peh chu, achapa pa min chu Thangkhochun ahin, i het cheh diu ka tahsan in. Hiche jou a hin ahung potdoh in Lamka lang a hin, relief camp ho a jong aum thei poi in, genthei tah in hiti chun hinkho ahung mang in, tuin achangseh in hilang Matalang khun acheng in, hiche hi genthei tah in dammona, hahsatna, gentheina tamtah anei in, hijongle ama hin neh le chah ho ipi a na kihol ji ham kati a le, ama chun, min eipeh khom hoi tai ka neh ji a, eipeh lou a le ka neh lou jing ahi, ti ho tobang hi asei in na. Hiche a video a jong imu diu ka tahsan in, hijeh chun Happy a ding hin khatvei khut ji khom kit un tin donation ahilou le 40, 50 i sei khom thei u ka he poi na. Alhom atam sei pou tin, i nei kham kham u, nam mite ho khatvei pang khom kit ding kan tem in tin, hiche chu aman jong video hi, video ka hung kihou nauva hi asei jong tamtah asei in, hiche hi video hi akipat na pat na achaina chan na vet lou uva le chun ahinkho thusim tamtah jong asei in na, hiche a chu, hiche chu, ahinkho thusim tamtah asei pa chu i hetdoh thei lou diu hin alhum a i vet lou uva le chun na, hijeh chun nam mite ho, Happy a ding hin achangseh a ta khu khosa ahin, Happy a ding khatvei khut ji khom kit un te ti chu kan thum na hin tin, hiche lai screen a jong hi GPay number ho teng le description a jong hin kikoi in tin, hiche chu Happy a ding a hi thei chan na i pan cheh diu a kan tem hin te na, video chu na ve tau te le. Kipa um in, tunia hi i sei tobang uva chu, Happy hi agenthei hahsatna tamtah chu, ipi ti ham, status tung ahilou le WhatsApp dunga jong i mu mai thei in, hijongle tunia hi kei, ama hi holdoh ahi, tunia hi ni thum seh na hi, hiche lai a khomun vai ka ga che ahi in na. Hijeh chun Happy, amasapen hung o khatvei, len nan kichibai tin na. Kipa um in Happy, amasapen in na. Na min hi ipi ham teng le, hiche na chen masang uva hi hoilai na na chen ham ti hi na, neo khat in sei le chun na. Cha ka chen masang a hi mo. Ka chen na bul na. Kang ku, kang ro na. Langching. Langching na. Cha chu itobang ban na khosa ham ti jong chun sei na. Langching a, ka na chen in na. Ka nu le ka pa hi. Aya, ka pa hi sepai mi na hi ja na Manipur Rifle. Assam Rifle, Manipur Rifle na hi ja. Ka pa sepai pen ja kihou hi. Aya ka pi nu chu. Aya ba cha le na ka pi bin na. Ele, kang ka neo uva hi, Langching hi, ka ni khosa na ni hi pa na hi, ka pan. Ka gangin a ko vai ko phat uva na. Ka pan. Chi tau tu ve. Ati. Ka gangin. Hangin nang na khon na biang kipo o, ati le na ka pa chu. Ai ko thang hangin nang na khon na biang hang kipo o, ati phat da hi ka pa hi chi nom ta. Ka nu nom lou. Hiche hi. Ka hang uva ka pa pension phat da na. Chi pe ding tha uva Langching a kang lhun. Langching ka lhun uva hi kihou, kihou i chat cha cha ka phat. Na neo lai na. Ka neo vin tin, hua pa da kang khan din. Ka khan din. Ka neo. Cha chu, u kihe nai lou, ka kang hon i phin ji hin tin. Tu, a du lui mi phin ji pe dang dam. Ka mu, ka mu i ti le kiya nom lou chu. Le, i neo lai hi ja, chi kilunghang jin te ne, tu ta khon khon na hi. Masa lo Masa, lo jong kan sei di tan. Tua chu na, hita chu Langching chu nahung chen u hi in na. Chi hi itobang a hi nachang sia hi na nachen ham am na. Itobang a hi nachang sia hi lai a hi na nachen thei ham, Langching a pat a chu itobang a lai nahung kichou doh ham ti na. Langching a pat a chu, kachapa hi na. Ji kanei le, kachapa, kaji chu na. Kachapa hi lhani chu na. Lhani kahi ja hi, apa hi thi ta chu. Lhani nahi jou va chu. Lhani navop va chu. Lhani kavop va hi, acha kihe lou be lou. Kihe lou nai lou chu. Ahivang chu kihe ta na, kanu hin. Ni vang si na ye. Nacha, nasunga chu phatah a napoh ding. Ni nei thei lou ding, nasuhmang lou ding, eiti chu, kin chu kihe lou lou na. Kanu ichin cha hi. Ni vang si nahi ti phat a kin jong kati ta am, am la kacha hi. Kavop vop in na. Ahile tuta hi. Lhani sunga chu, kei chun ne jong cha jong kakihol na, chu ma kachen chu. Lhani sunga chu. Kanu te in sah langa hun na. In sah langa hun in neo khat kanei in na. In jong neo cha khat tolin, keiman kakisah. Kikit nalai. Kachen in, atuta hi. Katu si mai la sang in dinai ba nga bet lak se ta. Alhangpi khat na. Agan thei ji. Ni la cha keiman kakihol na. Hita chu, mi la ba kakon ji. Chang ka ji. Ta chu na kato, to an ka u teni to, ka u. Ta Langching a ho se teni ti ta hin. Kato jin tin. Acha kanu hi. Ni ha langa chi ta na. Kanu chi ro kai nau kanei chu. Na kachapa, chapa. Lhani jou, lhani masanga chu najipa chu thi ta. Lhani masanga chu. Lhani kahi lai a, apa thi ta chu. Apa thi ta teng le. Nanu umlou kah a chu nang cha nanei kit na. Kanu chu na langa a chu, ka umlou kah a nao kanei kit, cha kanei kit le. Agent ding um talou na. Ilim bol ding um talou. Kagan thei dan dan chu. Hita chu. Ti kisei ding ham. Ilim bol ding um lou, kani le, kanu hat ning hi hang na. Nao chu adop lhon in, kati tam bom. Ajing kah hi, amani le chi hon ta na. Kei kachang le le, kanao jong chaphat na pha chu. Chapang donmo khat hi le la, ai langa kisin thor. Dalha an chu, nao nung net kathei chu, kanet, kadammo, agent ding la umlou na. Ati ti thu. Ati nung se na tuta hi hung pha a. Tuta, lung jong kani, lung mang kani, ta chu, kakha ku. Kanu chu ti sanga, kanu hi thil lang langa cha jong chu kapu te koma. Hung dammo dan na na hung thei. Te kachanga in la katu dammo. Le katu ti lang khat a kanu hung hung in tin. Ta chu kam. Le kanao chu sandal dal na. Ai chu chu, achuma kam pha da kanao kakipa ke jong. Chom langa kan kati in kom na. Asa langa kalam koma kachen chu. Umdan chu naji to nakikhen jou nunga chun, insunga chun na um thou hi jong le. Nanao nanei jou va chu, na insung, na inpi a pat a chu napot doh na. Kadalha ta chu. Nadalha. Kanu chun in a dinga eidalha, i a chun, ka um thu hi a, in a chu ka um lou pi. Kanu te in a kachen thei lou pi. Ye, mo um ta nei le na. Chen thei lou. Mo um jeh a chun nachen thei ta lou na. Cha chu Langching a chu itobang genthei hahsatna nato a. Hicha chu kanaosen chu kakipoh in na. Kanaosen chu kakipoh in. Maribung gam a na. Thingkila kachan chu hula. Thingkila na. Thingkila akise ho. Hichu, hu kachan na. Kanaosen kakipoh chu. Ahile. Abang le don katan na, hiti. Don katan ji a na. Abang le. Luju ho kasui chu. Maha jo ho sa pang kai ta chu. Kanaosen pum ha chu. Ai ta chu kan dia la kasi lo le. Nge kho pe. Kasi lo le, kasi jom thei lou. Ai ta chu, iti, ko min tin. Iti Maribung gam anan ho ho na ka gam bou chu ke. Na ho gam hi jai cha chu. Ko de mon so apang kai ta chu ne. Ka u te ni to. Ai cha chu ke jong. Anao chu kakipoh ji a na. Ama chu sen nalai, dalha thei ngai lou. Lim kasui in tin, luju kasui in tin, tuta hi. Ai cha kasui jou le. Don khange ni ti ho be mo khona. Kahi cha ta hi apang kathem ji a na. Kasui te. Kasui la sang kahat chu na. Tha jong hat chu lai chu. Don jong atum ho khona katan, dong ji in tin na. Don tum ho aja din thei chu. Chu alum kakho jin tin. Ahile luju na inkhom luju ho jong khu na. Kasui ji ka inkhom ho chu ho tama ajin ho na ti ho. Ho ka khu ti le ho na. Ahile kachapa hi thang khat hang jin hi ta na. Tuta hi. Hiti jong kabol in tin. Tin kona kaji ji ja na. Ka u te ni to jan ni ta. Jan thip le mang mei ka kisi ka kiti ba na. Hicha hi than be ka kisuan ji ba na. Than be ka kisuan ba ngal bu ho pi hu. Thing ho ka kisuan ding in ding in. Ba chu lhum pi ka den ding na. Ka u te ni ta cha chu ka lup ji ba. Ka u te ni la a cha te to ka lup. Mei chu jan da ka ti ji ba na ko yo yu chu. Ai le. Jan le dai bang ang khi phat le. Ang khi le bat lang lang in tin na. Ko nyong ni yong a du da ang ki ni lo. Ko si na dan chu. Ka thi di di in tin mei chu ka kiti ba ka oi jiu. Jing ka le, jing pi step le ki thu in tin. Jing ki tan in tin. Lu yu ki su in tin. Min ki tan in tin na. Ha gen ki su in tin. Le ka hin khu man, ka hin khu thu sim sei sei lang, sao be se. Ki se yo tho hi la ta. Ai ka tin. Chu hin khu ka man le, ha tu ta hi. Jing ki la ka chan kit na. Jing ki la kan chan kit. Kang dam mo ti, mo jang a khu, ta yong am na khu me ma di bung gam nan ho khu na. Na ga ho khu. Ga khu chin ki la ka chan, ka cha pa hi ka la an son te ta su. Ai chu, ka pu a na ka to le. Ka dam mo khu, ka dup na. Mo jang a ni a sat chu, ni sa chu. Ape chu ka thu. Aja chu ka nau pu pa chu ka mu ta chu. Ka mu le. Nau pu pa jin si. Ni nau pu ma chu, chin ki la ka chan na. Ai le, ka nau pu ka pu ku chu. Yang, ka dam mo pha da ka ti thu na. Ku si. Pha da ki yang, hita chu, ka hita ku, mul thal la pia ku kai mu chu. Ka nau pu ma chu ka mu le. Ta ku kai mu le. Ku ki thei ta lo. Ka u le bu hu, ka pum cha ka hap de de. Ai chi pha na hi ki yang. Kai mu, cha ka hul in bu yo sang hau. Tham khat. Hung phet dom na. Hung phet dom dan di a cha ka kha le. Ka cha pa hi. Ka kihei le le ka cha pa ta, mei hua la tha pai. Ita ka kihei le le, ka ki ma ina ita hun toi le le. Ita hun toi le le ja le. Yong. Kai ti bet le, ka cha pa chu. An, aba mang hi tam kiti, an hi, an am na chu. Cha chu kin yong. Nang nei mut ka cha. Nang kei mut ka chu. Ka kha pha da kin yong ka cha pa chu. Ka la, ka me da. Ka ki pun. Ka thor a na ka to kit. Na ka to kit. Ni se kan to chai chai jing phat ba chu. Ka u te nin, ai he, ngai lam. Nang in, ngai bang na to a. Na sa chung ning ki yelin na hin ei te na. Dang chi phat a nau chu. Ka kun phat ro nau chu ka ki ha ba na ka pu ba. Ka u te nin jong, i pu hu yu lhana. Yin ka yin pi chat ba ka kun ji ba, ma di bung ka ma ka kal ji. Dai ti ham da da yin tin. Ama ni i pu hu yin tin, yin ka sun phat ro le kin. Thing ki la khat hi. I mi chan nan ngan chang. Thing ki la khat hi ka chat. A phu to na. A phu to, a ten to, a hlo to, a sit to ka thu. Jingkah bu ni masanga hi, hi la khat ka sen ro chu ke. Ka un, ka u pan. Jingkah masanga chu, jingkah bu ni masanga. Bu ni masanga. Ka tha ha thi chu ke ti lai chu. Ka un. Nana to hi bal de se ta. Jing nung phat nan thu jong lo di 18. Ni jing kho ka sa lo, ka tha ha. Ka ten, ka ten yo phat ba, ina ka ki le. Ani cha chu, bang le ki la ka to, bang le ki a ka to. Ta chu ka kile ba, ta chu. Ka hung kit ba hi, ka hung kun kit ba. Ki tu sim le sel sao be sel ping ko na ka ki ba, jan le rai ti ka tu, am de. Ka kan thei na ho yo si hi, vet le. Aha hi. Ichi pha na. Ai ta chu na ka to le. Na ka to hin tin tu ta hi ka to chai chai le. Ka to chai chai ba hi. Abang le aba tin chang ta ka ki po ki da lom khat chang chang pa ho ka po hi ki. Cha to ko ko pa ka ki po ki ki. Ni hi ta chu hin khu ka na ma na na. Tin ki la ka na sa na. Tin ko na ka na gia. Ka sa sien po ma. Ta chu. Lo hai ko ma. Em me ding am lo phat le. Ba dunga ai ka ki hol jiu. Ai tha lo ima ai ka ki hol jiu le. Na go ho na dim se di, na go an ne na dim se di. Ang ki no le ro si phat le. A to to le. A to chai bu yong no kang ki le ba in langa ka um pa. Ina pa na na. Ei ho lo ba chang ka di en ten. Tang ara sangam khat. Asanga ka u te nin thum la lekin ni ka kilai. Ni chu ken sangam khat ho hi. Ni khat a ka chai jing ten. Kana to jong chu ham mo mo. A to be se. Kana to ho hi. Ta ka nung yel. I chan a chu kana ana khosa ahi. In jong isa pi dong um lo na. Akan thei dan dan chu. Nachang an chen na pat na chu. Hin jong keiman changpol kakilhoh ana. Changpol ho kakilhoh jin tin. Thing ho jong hi keiman insung kakisah ji ana. Kakisui jai chu ina kalhoh ji, kalhoh ji khat khat kakilhoh ji ana. Ina kakikoi jai chu in kakisah hi chu. Oi, kisah. Keiman kakisah ana. Keiman kakisah. Ka in keiman kakisah. Koima cha pasal jong eipha lou pi. Lam koma chen kei chu kalang chen. Ko phone lan la ta ka chen. Ta chu hin ko kan na na. Kan ne le cha jong. Ne ta, ne le cha jong koima koma kithum lou. Eima tha ha ki kihol a kine bu. Kana kan thei cha ka chapa hi chen ma. Ni thei chim hoi kan bia ro le ka lai na ju ka di rung rung jin tin na. Ai ta, ma di bung kan, cha pa na chu kan am mu le. Ahung chen chen u le, kanu le kapa na hung thi ta. Atu langa hi, ha kinop sa ding ham kitia, ka chapa hung chat thei ta na. Sikul la ka kai sa jong le, meilhon au u. Kai thei lou. Meilhon in mu da ta nu ta. Ai chapa na, maha jon ho na ka to to ku pa. Lamdin langa, lang jing khu koma lampi, lamdin panga lou khu khu, alet a lien pa kilai khu, kin kalei khu. Ka chapa sikul kei ni langa. Suna ni ka thu, jat pa ka kero. Alai le na la, lamdin kom ta jong na ta. Maha jon pa, bom chan ni di sa khu. Chau sum kan kilo, ka chapa hi, ka chapa hi, sikul kai a che le. Nei le ho, loi ho. Iti kisei ding ham. In langa hung nung jam ding ham. Aki pho la la, he tu, sikul kai na thei hi, ti ya. Cha chu ma jong. Kai, sikul kai ban, sikul la kai le, atu ta. Ama hi, um khat ka a, mini hung pa sia, science le maths a hung pa sia. Kitho, kijo talou na. Ka jo lou phat a sikul kai talou. Cha pa na hi. Ita hi. Kam hana hi hu kan na hana. Amang cha thi na kan to, na an to thi di, an to thi di ding tante. Cha chu kan ke kopi a ka chapa hi, keima to. Mi lou a ka kun ji a, abang le ama ina a bu ka kun sa, bu in tha pi u ka ti ji a. Bu in tha pi ji a. Ama sun le bu in tha yo pa ina, ka pen pen ji a na, abang le. Chang ka ji mi lou a sanga ma sanga ma ka ji a na. Ta chu koima lou a jong ni ko tha jong kun lou. Ita chu tang ka to lhon in tin ka chapa to. Abana. Chang pol hoi ka thin ji chu na. Chang pol hoi ka thin ji in tin chang ana ju le. Kan kut ta dang nong thin kan kut ta ka thin ji. A thang mel la ta ka thin ji in tin. Chang pol ka thin le. Ni kha da hi min an hi be tiang la ken ka po te te. Ka thin ni pe mung mung hin ta ta ni u si. Ti a thin. Chang pol ka thin ni in tin pot khat. Ka pu, ka nei lou ni, ka mu lou ni jong le pot khat na. Pot khat val ka mu te te. Abang ni le chang pol ka thin hana chu, mi le ba kon sang mi na to sang. In ja khat le tin sang ma jong ka thin do. Ka chapa na lho lho jin tin na. Ita hi, ita hin khu ka na men bong chu me ki nop sela hin khu mang jong ka. Pi a chu pa na. Ai ta chu hin khu ki bang a. Atua ka chapa hung hin vin ta na. Ele ata hi ne le cha jong ka ba than ta lou pi. Ni ka ki koi ne cha than ta. Atua me le hon. Vin chat lou be kha na. Nang chang ki pen na. Jana in sim ba. Kong thum. Ni ka khui le. Ka khui hi langa hiam bang ka het lou pi. Kei nung cha chu ka chapa jong hi, u ho la, u te la jao jao ku. Kei bang ka pot doh lou, ka pot doh pou pou le, ka nau te ho, ka ve la, liu te po. Haya chi ding na hi, me ti liu la ke pot doh thei lou. Ka chapa na chu ka jong. Ina, tao na kam nan, nan. Ka chapa hi, u te ho la, liu te pa ka jao ve. Ni chi ni la chu, ina ma cha ke thei ka lou na. Ma cha ke thei ka lou. Ni pian. Amin jong hi sei. Thang khu chun chu ke. Thang khu chun. Cha, photo na khu me cha. In lai ma cha kithei lou. Aman jong tu ti tia tia hero lou na. Nei le hon. Um ba, ki lai ma cha kithei lou ba ka koma jong song mi la dim set na ba chu. Kin la kithei lou. Lana i khu jam ta, khu masang in ma cha kithei lou. Acha chu ka chapa to, in sunga kam han. Acha chu kin, achapa hi hoilanga che ham kithei talou. Achi phat a ken jong, ama jong chun duty jan pu pu khovah na mu talou chu. Ahile kei jong chun taona kajan dan chu kaman jeh uva hi kei jong, alal behseh a, kichen lhah a chu chiro hih in kati. Ahivanga chu igolpa hi hoilanga ba che ba ham. Duty pu langa che dan hi ding ahi ja, ahi cha chu ahung khu in la kithei lou ba. Achapa hi ang am. Ahile, ahi cha hi ken jong, kache doh ding phat na, thou doh non e kati le, ama hi kanunga kithou dan ta chu. Achu meilhon iti abol, i abol, i lo kha du ham. Ava, a duty pu na a kachapa hi, phai ding a na, an kap pha chu. Ken jong ipi, iti thao jong kahet talou. Ahile, anunga kaja ja le, ahinga halou hi ati. Hali jong ti ba. Acha chu kahung jam ba na, kei kang kei hi, hiti chu kei kahin khum man hi. Hichin ha taona kaman khu ba kei. Kaman a ahile tuta hi, taona kaman le tuta, jan a hi, jan thum hi a, jan khat a hi, taona kaman man a kakoma mi sagi hi na, ban kang a kibang mi sagi idinpi chu. Ani nilhah hi athum. Thi jo a chu na. Athi jo a chu. Thi nailou. A, thi nailou na. Kachapa thi nailou cha chu. Ama duty pa che kah bou chu, kei kachang a in a taona kaman bou chu. Tuta hi ken jong kaman man le. Ajing nilhah hi mi som na, mi som le mi sagi tin, idinpi tin. Kaman man le. Ajing nilhah vang chu kei, chu chang su ding kha imacha kahet ta hih e. Mi ihui hoi langa jam le jong kahet talou pi. Achu kei jong, meichang in ka insung hana meichang alen lut phat na hi kei jong, kalu chang hitia kakidal a, kachang bim kah a na, kachang bor a kah a hi, kakisel le, kakisel le, kisel le, kilo ti, tia kakidal le. Kakhut chu hoilanga che ding hi, kakhut jong kap phat, keima nga che ding kahi ta. Meichang hitia lenga iva ikha lou pi. Hitia hi. Amai a. Hitia hi lenga kamai ngel a. Kavang U C jong kap sit ba ta. Meichang alen chu bang alen bang a chu. Ikha lou pi. Achapa jong kha. Chapa ikha nilhah chu ham. Hiche nilhah chu che. Nilhah jingkah pung 3 a iti ba na kakhom, ken kahet lou pi. Imacha cha kaphum het lou chu la kei ni. Imathat am kei hon bou chu. Ahile, kakhu jam lam jong kahet lou. Kakhu hoi, kei jam lam jong kahet lou. Anung sanga hi, kei jong sah langa hi, katou lhei a na. Kakhu vai katou lhei a. Katou lhei le kakhu, khu kavet le, koimacha um talou. Kot jouse hi, gate chabi kikam soh kei. Hovin langa, school langa kache le, koimacha um kit talou, kanaonu na. Naonu jong um kit lou. Ahi phat a kei jong, naonu hi, kei jong hovin langa kache kit le, hovin kot chabi kikam, koimacha um kit talou na. Tuta kei jong hostel langa kache kit le, hostel kot gate jong kikha kei jong. Mi umlou ta, kot gate na khau ta mo kati le, kanaonu chun le thoi ta, me thoi ni nga ha li nu hi na. Hiche nu hi, hung thei ta, i hon chu kei. Keini ucha hi, leitol a, veranda, sal themkhat, sal neo khat asa. Iba chu katou hon na bek, ilanga in kabula kakikhin, ilanga in kabula kakikhin tai. Kakikhin lele hon na. Chomkhat iba chu, iba chu keini jong, iba chu. Chomkhat pi katou hon na, meichang la, ikhat kibu hon ta. Tuta chapang ding te punu kha ho, mal tapa ho, sah langa um na khom na. Mal tapa ho loi hung doh ba. Jam nau hon tang, mi hung jam ta. Dei ti punu kha ho toh kajam khom ba na. Iba cha chu. Hovin amaho hovin noi langa che hoi la chem kei hin thei louvin. Kei hin Moljang lang lam ta. Meichang che bang la chu kalhei kum ta chu. Kati ti che kum. Kaloi ho kahol mo na. Kati ti che chu le. Kachapa. Kanga ta chu kachapa hung doh lou na. Kati ta nga chu. Tuta, kakhu, asah langa Moljang a kati ti din chu, bekhat le ka in langa kache kigot le, meichang hammal behseh a kiche thei lou. Achapa hitia ka in langa pe kasuh be ding ji le, ama la hung doh lou. Kati tu um ko bekhat le ka op bekhat le, kadin bekhat le kakisel. Kakoma, meichang bom in se dan khu, kakom lai ta hi chu. Uicha oi pu, uicha iba pu la oi pu kha, athi katou ho, khu keima jong. Chi uicha ikhat pa chu nang chu namu na. Uicha chu na kakoma uicha. Bom in sia kha chu. Asia kha chu. Ei chu kai ti bet ye, kiang ka kisin ro, kai ti bet ye wa le. Ki kichan ki, kijam ro, ki lo ma ka chi ro lo, ka ti bet. Ei bang ei kha lo. Athi chu na hung le nga. Athi chu hung le nga, ka kiang na hi chu hung le ti na. Ka ti mo mo ka tin, ka chi ro lo pi chu la. Ka ti ta bet ye ko. Ei bang ei kha lo. Thie thang an nang ei thel ke lo. Cha chu naopa chu thi ta. Chapa mo. Ka chapa chu ka da tha ta chu ina. Ina chu um ta na. Ina ka da tha mei hon i pi lo ta a thau ta chu ke. Mei hon a ka bi ta a thau ro ta chu ni. Ka nga nga hang lo ta chu ke ina ki dung chi thei ta lo na. Ama di. Chi na nga na chu i khat. Pa uicha hong chu bom hoa chan si kha ni na. Uicha chu ba ban si kha chu ke. Hiche chu, kei chu hitia ka bet geh u. Ahivang ka chapa chu, kan lang hi lang hi ana, ka ti ti bet kum, ka in chu. Hiche lam din hi ana. Phone line lai ta hi ja, hiche lam din hi ja, hiche ka in khat chu 40 hi ana, hiche 40 koma chu. Keiho chai ka mu, 40 jong chu keiho in ve ve chu. A chapa hi, hoi langa iti chi ham kithei talou na. Ama ding tipo hi jana. Aisa hi phone line langa, hoi langa pena cha, hoi langa iti tha hu tap kithei talou. Athina jong kithei lou, a hoi langa tha ham jong kathei talou pi ke. Aisa chu ama kati ta nga kum le. Ka nga nga kum le. Meichang in i tha di di pha ding pha da ki jong. Mi i khu jong jam jou ta, jan pung thu ba. Ni te punu kha jong jam ta ma. Ka ki nge tu tu le. Hei, ka nge le. Jam ding ka sa ta di di punu kha ho, ki jong. Ni jo jam do han nang le, hoi lang ka su di ta min ta ki jong cha chu. Aisa chu ki jong. Ka su le ya, ka su ta la. Meichang. Mang bo ina meichang chu. Ku theina khang theina ta. Ku tha di di ku ma le. Leu ti pun kha ma ta pan. Ka ya ti ni hi mu nang chu ba. Mi na gul jam jou ta. A chi ro lo lai ni, a jam lo lai ni hi ma ita. Ka thei hi e ka ti le. Thang chu la ka ta, le thei la ka ta. Ka thei lo thang chu in, le thei in lang an cha. Thang chu ka thei lo, ku ro lo ka ta. Ang ro ro ka ta. Ita chu ka si le. U ta hi. Meichang ku theina hi talou. Ka da la ma i ma da. I ke ya le na. Ta chu. Jai ma in. A mo ge ma ma ka chi ro ki ru chu ke. Ya u sa tam pa langa. Public ron ka no ba na. Public ron a meichang. Hi sa na, hi sa na sa. Chu ka no ba. Eva chu. Ano ba in ka u hu. Ni langa pena ki ho kulang ina pena in ka u. I ka ba. Di di ve ba i ka ba. Meichang ta hi le ang ai, i ba i ka. Hi le le chu tu tu bet bet ku mo. Hi ta am thi ram ta. Eva nga. Mei le hon. Hiche pun kang khu, a kikap kap ba, a khat ho hi, a chi tho hi. A kikhat ho hi. A thi lou di mo mong tu bang khat na. Hiche pun kang, hiche khu ka kap kap bang, a kha hi be e ti, ka ja chi ke. Hi langa pena hi, keiho in kom langa pena. Kap bu jan na. Nai cha khat bu chu. Meichang suel, a khu pa leng bu chu. Ka pun. A su ro ding a jong ka ki gel lou pi chi me. A su sa ding a na. A su sa ding a ki gel lou bang cha ka su ro tho tho. Ti bang ai ka bang ma ka su ro. Hiche i kha lang chinga hung jou nunga chu langa hi i to bang hung um to. Langa hi mo. Langa ka hung chu. Ka hung jam mu le ki hi. Ka hung jam ba chu, ka ti ka sei ding khat ka hei. Ka hung jam ba chu, ta chu kan sei chu ke. Ka hung jam ba hi ka nau ti ho ta na. Cha tam pa langa ka hung do na. Public ron kan no hi. Lo hung a, lo hei kom khat i um in ten na. Lo hei kom khat i um in te ba chu ka chop hla ba, ta ho chom hla ju ta na. I hi anoi lang pi khat a ka chop. Kom hiti khat am, abang a chu kiang. Hita ka kin ngai a le. Ka hei ta chu. Pa min lun he pi he ni na pu nge ta kin, "Ei pu ho, pa tho pu na ti ka." Cham khat ei pu le, ei pu yo lo. Pa ne na pu nge ni ta ei pu. Ei to pu pe. He pa ne meichang ni yang khan tin, meichang kap ho nin te. Na san san to ka ti le. Ei to pu pe, cha tam pa khu to ei koi. Cha tam pa khu to ki pe na. Thang pa bin gari ni ba yang pu ki. Ei to pu pe ki kham pachin ei lut na. Nang hi ni na lim bol lo le nang hi. Na lim bol ngam pon ti ti. Wa ei to sa. Ei chi ka jam khom pi hoi lang a chi ki thei ta lo. Anu kha ho lo mi tham khat ta sa dang se ni am ko mam ta lo pi. Anau pa ho ta ti, ma tha pa ho loi na. Pa neo. Itam. Pa neo to. Amin joi to, apa to. Koi koi bai tam mi ka thei ta lou pi. Ja pu ni. Bai jang ai ja hum ta mo ka het lou pi che kya. Ta kya. Bai chu kiti le ka de. Ho he pi. Ai sa chu kya. A chu ka to chu. Ka jo pi ho ni i ho mo kin lang ka thei ta lou. Hei lang a chu ka thei ta lou. Am pa chi na ka hu jin ka chang si sa na. Ka hu jin na su rin ka thei ta lou. Ai ni ni. Kan ku te hei lang a chi ta mo phone line. Line la le le nang. Ni wa tang ka hei lang ka su ding ta. Ka chang se sa ai ba kam. Ka ti le. A phone number chang ki hello ba a ti an hol le. Hol thang te phone number an he do ba. Cha su an bol le. Ka chang se sa mi ga jam jo ta ki ka chang a. Kam pa thi la kam jo ka ti. Nan hol a. Chang se sa. Hu jing ta. Bu yang ki ni lo. Ni ha chu bu jong ka ne hon lou chu ke. Jing ka jong bu hon nam ta lou na cha hi ke ni jong. Ai cha hi. Ni ka ban jong khat chang ka kipo lou pi keu sen din a. Ka hung ngen tin ka ni jong ka pun jong don ta lou. Ai cha. Ka oi hi ka pun ka dil ja ka kun su jam ta. Ni cha chu ka sin tin na ai cha hi. Ni chi le di ka kipo do na ai ni. Cha ka sin tin na. An jong ne la ba ka si chu ka te te to ka pe. Te ka pe. Uta hol thang hang hum. Hol thang. Ni ni. Lang chi hong khari ban um le hang kipo ro bin hang hi bin a ti chu. Ai le, atu ta hi. Hol thang hun an balen a da li pha an pu ya hang chu. Ai le ai chi chu. Ipi pha dai. Ipi ta nang ma chu ba am ni mo, na gu jam, na gu he sanga kam ti na jam ju ta. Ai ti ni mo nang chu ba na chang nam i ta. Ni nang mi ki thei, mi jam nam ki thei. Ai ba chu kam le. Ni cham le na hon da to di i ta. Ai le. Ki tau tu le ka ti le. Anan pa to. Adu tu ke wo than chu ke ho. Ke ho sot ke ha den tin. Ai hi ho tang chi tau te ka ti. Ka ti ta ka le. Tu ta hi. Ka chang se se ka hi to. Tu ta. Wo le jing ta. Tang chang lang ka tin hai le. Me ko jau jau kum ka be le. Ka lung si be sa ka ti ta ka ka ko. Tu ta ka chapa la hang do mo mo ta lo. Sot ta ka ti tang ha. Tu ta hi jan khang ta pung som lang hi ta na. Som lang baro. Som la khat lang hi ki ta. Ta hi. Ei hol thang si tau ta ka ti le. A ki hu ban dan han le. Ipi iti hi tam. Atu ta. An tan chu. Sei go dun hi. Lang chenga ho win na ti ro na chin a. LT pu si mai chang na kha ko te kun oi ko kha dan chu. Ai chi chu. Ama pa dang a chu. Si pi ke ma la ro dang a hang dan. Ki na thei lo. Ai cha chu. A chu ba i pu han. Ama la ro thei lo pa da ki pu han. Ti tau ta ka ti la ka i pu han hu. Jan khang ta. Baro ta ding ta. En nong ho tang ti tau ti ka ti le. Ki hom nan dan tu ta hi ke jan la khang ta. Ko le mu chu ka sat de en na ki en ki ne lo ti ki ron lo chu. Chang kai ro e ti. A chang se sa ambulance ko ta ka to. Anan pang kisa bindu hong lo, mei ba lo. Mari bung ka chapa to kan thing kila ka chan lai ta su. Jang ju lam chu ka ju ru chu chan di langa chi ki. A chan kam phaki ka tu ta ka. Ka hi. Anu ka ke nu hai le. Tu ta hi. Ai chi ka chapa to ka mu janga ka thing kila chan lai ta su an kha men tin. Dai bal pan. Bindu an mana me en ba lak. A hui tap jang lam tin. Ita ka kihei le, ka hulang kam. Atu ta ka. Mei san pil pulin tin, ka kin hei le, ka lung si be si. Ta pana chu ka atu ta ka, kun le. Ama yong. Itu tu bo, su bo, be hon. Chan dila, lang chang pana chan dil lang jan lama ka jo. Ka jo din tin. A chan dila ka lun. Chan dila hi, anan pa khan. Happy, happy, ka pi in, ka pi in. Ka pi in itin tin. Ei rop hla a le. Ani ti pe in ai pu. Tu ta chiba ki de ham ki ti ma chu. Aji nga la. Chan ti la ki pana. Holin sin mi hol ti pha ta. Me ram mi hol ve ti pha na hi. Chi ti man si ki do. Al ta pan ga di an hol ki. Ka to. Mu de la ma ma jan lai pra ka chi ki do. Jan la ma ka jot ki do na. Jan lama, jan lama chan di lai panana. Tu chan pur ka jit ta chu. Lang kan jit ta chu. Ka hung le. Ni ka dim set kum ba. Che go lun khu ala ya ka lut sa ba ta. Lai lama kihoi jit bia ka tahu chu ka cha kihoi lap tina sipi hoi le cha gya dai che ei bolu. Ka di mang man tina. Ichi anan pan yang thau. Ma ka dia yang thau le. Uta hi. Yang tha ba ama karong anung ki ding pa. Aki jo pia man nang lang pa pe di ja. Karong anung ki ding pa. Ilung sit be si ji ba. Lung ja to ka yang tha ba lung ja pa na ki wan. Ma ta pan ga di a hot kita. Kang to ba cha chu jan lama tu chan bul kang na. Tu chan bul jan lama kan jot ba. Ila ka ka ki la ka tu ta ka ka kum tu chan bul tung ta ka ka. Tu chan bul di ste kang tu. Ikhat, naupa, lo, na sa papa thi su ita banga na he do ham. Ina mo. Ka sa pa hi thi hi. Kan da ha phat ba na. A thi ta ti ba na. Ala du. Hai chu a clear chet jong chu a sei thei lo na. A hi chet jong chu a sei thei di lo a thi hi mo a ti jong na. A thi. Alo le ito bang ham ti chu. Ama chu nei hi hon. A that bin le na. A that ta bi an tiu chu. A mu um hi chu. Hiche chu hoilai muna ni na mu na he. Langching a. Langching mama chu ni. Langching mama. Hiche chuba chun na dahana. A chu Lamka langna hung. Hiche chuba chu Lamka lang kan kang ta chu ki hon. Ka naunu le thai jong na, ai ba chu a hinga ha li baita chi ba. Ta chu kan dalhao ta chu. Ka naunu le ka chapa kan dalhao ta chu Langching. Ai chi ba, ai chi chi chu me ka dip dan na. Hang hang da men ta ka bet bet na hang lo. Ai cha chu Churachandpur district ang thunu le. Khuba ki tu ta. Jen ding a bu honu jing ana ne ne ru beitai ti ba, bu jong kan hi. Ta chu ang hun ba jan lama kan jot ba ka. Ti am na ha jong ka te lo pi. Ta chu ei, ki chonga tani ti ba, Martha kum in langa, Martha pa ni pi. Ka chol lo pi ka ti ta ka ka kum ka ka ka. An jong kan ne lo, jan thum ta ka na. Ba chu ka kan tin ka ti ta ba tuta hi. Langchinga i khat. Langchinga khat de ha bol de ti phat ba na in ko bin tin. A tapa to ka chian. Cha ta na chu. Giding bora na. Giding bora na Lenmang pan giding bora men na hen da ba. Wa ma sa na lungnom tan ti ta. Ki sei jong le. Ki hin ko man. A chi ba jong jo pi ding ki thei lo. A chi nau ti bu nga ko in ba ha. Ani chong in a yi. Happy chi i khat na. Hi chi. Lamka hung lhun jouvana, itobanga hin hon an mana, Israel a hi itobanga hung chen them te na. Chimo. Lamka kang lhun jouva hi. Giding but langa na. Ding a si, kin giding but jang ka het lo pi. Khuba lekha bol ding an ti phat ba hi. Ti bu ngan na. Cha chu. Ma tapa to ka jo hla hana. Cha chu. Ka ho ho, pasal kha din na. Lai mai yang giding but a hon um na ni, ano ban um na ni. Cha kin yang ka het. Lai kin yang chi pha na chu. Margaret, Martha ko ma kam le, ka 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 kum pha na hi. Kin yang ka gel thim chu, um yang pha na min ta ka ki gel, ka khute ho hi na. Chu. Giding but hi gamla min na yam ka ti le. A ka ma gamla ye i tiu chu. A chin nai cha khat nai. Ki su lam jang ki jot thei behseh lou na. Ka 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 na pum ko na ka kon hin tin na. Lam ki jot thei lou. Naute jeh a ho cha na. Ka naute jeh a chu ka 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 lam a. Ka kon hin tin na, ka dam mon tin. Ai cha chu. Ka khute ho hi. Ha chu ha ba ha. Khaja ka sei le, khaja ka sei le. I khuba chi tri a ti le. Ti peta. Khaja ka sei le, ti ti sei le. Kha khada a ki thol ka thol mang jo ke ju. Ka changa ka sut tun ni hung ke, hu jing ke. Ele, Maboi loinu hin. Henu, na tha ding la mi im lo ba. Ka ben na tha la pha ding hija. Maboi lang hung bei pon tin. Ka khote un na chu ga ja ki si cha chi yo ke ko man i tha nun lo na. I pha ta hi ke ong ka du to um le tuta hi Maboi hung hung a Maboi in. Ka ti, a chi lo lai ni na tha nai lo, na tha ro nai lo mo a ti. Hu jing ta chu. An na lu ti ron lo ba chu ba na to ni hung ke ya ti Maboi jing nu hin. Ipi pa ichi ho khat na. A kichi ho abu mo khu. Cho khu in cho pe a le. Ai mi chi ba chi ron na hi ho ta. Lon la ba ka choi choi le tuta hi. Hu ka pi an na lo ti ron la ba chi be chi ni nang ron ni nang kiti na ki choi choi ku be ti. Chi pa la ken jong ko han e han ta le ka du. Ka da ka ti ron le tuta hi. Hu jing ta an le phat bal ta. Maboi hung a le Maboi, ti ka ti. Ka ben jong na tha ro ta dinga ti. Maboi in, Hoi, hang du. Adi ni ba ai ko. Gidin boda ai ko lu dan na. Gidin boda ka suna ko ying ta ko ki mata lo. Kong na gidin boda ai ko chu. Ka chi le. Ai ti ki ka ka ko min tin ki pa na be sin tin na. Atu ta hi. Mi jan khat na um chu na. Thangbai kiti khat na um chu. Pa cha chu. Inu ti hi phatia. A jun thana, e thana jong phata a. Nai lam khat ana koi pi, na koi dung a ji. Ponsil jong pi ben nang, mama pi ben nang. Ati. Ai, e ke ru da Thangbai chen. Ama chu ni jan da ni ki pe ro mo mo ye ti ba. Cha ka chi. Ka chi ba. Se se ni. Nu mon ti khu, i khu yu pi ta ki ki lo bi. Ka chi jong chu nom lo pi. Koi lim bol ding, koi jet dinga, chaba sinan pui lut ham ati kilo. Ei bang ha chu ka chi i pui lut kum. Ka kal kal le sa lang, a chung lang khat a i kai lut ba cha chu ka hi a. Glucose, chi thang ba jong glucose khai pia na. E khai pia ta chu i jan a, jan khuwa ke. Glucose khai thum ya khai le. Vitamin jana pa chu ki en tin. Ai ro thei ta lo. Um khat a khan a tuta khai jan khai khai khuwa ke. Ita chu hin khu kan mana cha chuwa gidim bora kang uma, gidim bora ki pena na. Gidim bora pena. Gidim bora ki pena chu. Ka chapa hung ki buya na. Ka chapa ki bu mi ding a jong hi. Ka jopi ding um ta lo. Ni ka lhon pi ding la. Um kit ta lo. Ka lhon pi ding um ta lo. Ka kiang a ka chi kit. Bu dam ka ki pena na. Kiang lama i chi dam lang khu na. Jua ah, i khat. Nau pa jin kun ti. Ka da lam lam a i ke ya i ko i. Martyr cemetery na. Cemetery chu. Ka da lam lam na i me da. I ke lu. Hang da ta ni tin tin. I ta i cha tu na min hang hunga ki bui dang ai ta. Ka chi na na. Ka chi na na in tin. Ka bi hi hung hung ma sa ta chu. District a ma na, district a pa na chu. A ja jong chu yo pi ding ka he ta na. Yo pi ding ka he ta ai chi i khat wang te nu. Thang boi nu hu a pau chu. Ama chu ta ka jo han, ka ka bel han, ka ka bel pon khwa ka chi le. Chi pe hon. Pon khu ding chu, tuni mi kimu tu sa pon te ti ba, phat ba kang kinu le ba na. Kang nu hon na, auto kang to hon na, kang nu hon na. Jo pi ding ka khu ho jong ka nei lo. Chang a ta chu hin khu ka ban. Ai cha chu, a thi na jong, a ki bui ni, ang hun na jong, ki bui ni ding a jong. E khat ve hi, ang hun, pon khu thei tin khu ve ti phat ba hi na. Ka nau pa ho to ka chi ba ka ka khu ba. Ka chapa le ka nau. Ka ka khu ben tin sai khu boi. Bui ni ding a jong chu, ka bui ni ding a jong chu, jo pi ding ka nei kit lo na. Ka gan thei dan. E chi, ka nau ka sopi pa ji nu khun. Pang harai ga da ka ta bu. San ga da ka ta bu le. Amana ki lhung ta lo. Alam pin mo to mi ka tam le. U, ka da lam lam ai me chu. Na na a, san bati cha cha ka ke le lut na na. Cha chu. Cha ka ka le. Cha pe na chu kang bai dal ru. Ta chu. Chuche a kigui jeh a chu, ka hang a jong chu. Tong ding gari um kit ta lo na. Tong ding gari um kit ta lo. Hoi sang sang a ipi ka ti le le ham. Ka kiang a ka hung kit le mal thapan. Auto khat. Hoi gari ne um khat a i het do. I pu kit. Le in kilhung kit le ba police ho le na i nga kit chi pa, ai chi auto ma, ai chi gari ni ama su. Ai cha pa da gari mi ka ti ta nga, nga kum ne koi ma cha um ta lo na, ka jo pi um kit ta lo. A ka na ka kan thei su ne. Ai cha chu yang police ho ei mi nga ne ma na pha chu. Gari i hol pi ba. Ei het do ba. A ba ja le ki thei lo, ni ba ja le ki thei lo, o ba ja le ki thei lo. Ti bung le ki thei lo, hoi lai ham lam ka lang mo ma kum he da ka het lo chu ke. Hoi sung, hoi sung tiam kiang, ei pu kidu ti, ti bu ngai ye ti ba. Ti ba chu ei pu kidu le. Hoi lang a chi ding ka thei kit ta lo. Ka tu ti jan nga kit, ka tu ti jan tu khia kit. U ta hi nga khat nga. Ka nyam ka ro le le, hoi lang na chi jang ma na ka ti le. Ei yang gidin bu lang a chi ding ka hi ti pha da su na. Ama su to. Bu na ku yang lo ati, kiang iti ta hang ni jo pi ding ka thei ta he ka ti la ban ai na. Ka kiang a ka chi ho na ba. Ka su. Gidin bu ra. Ka chi tho lo pha na, a ko ma ku i bam khan. Ka di neo khan ni in ten chin chun. Gidin bu to ka ga da i pu ka na cha gidin bu ka lhon na. Cha ka na chu. Jua ki pena chu. Ni sikron na na. Ni koi ro ba. Ni sikron na ke pena. Ka parang lang ai pa ki ka dam mo mo ko ma ji sti ka dam am kum chu. Ji sti ka ati dam. Le na he no. Ta chu. He chu lai, na chian hi i to bang na hung chian. Ni chi chu ke ta kan se hi. Ji sti ka dam le. Ka dam mo ka a hi na. Ka parang lang ni ka suan ba ka hu te. Yang kidam lo lai ya. Ka chilam kila ro nei ti ba kyong ka chi la ka parang lang ka chi la am na ding am. Hu hi nei ti ba ka hu te na ma pha da. Ni chi di de ke ma ka min ke le le chi nei sang na. Ka gan thi ja hi, ka bang si ja nei sang na. Min ban ni pa ma hai pi yang na ka hu te a vet ngam, a vet la lu hi chu. Ni cha ko na chu hum ti ta kha ka chi. Tin ka sei ro nai lo, ya ve ko man sin kita ka si khat ba ka si, ki si man ka hi pang ro. Ni din pura ka nam la ya jong min in bil chu, dau ra din jong in bil. Ni hon in bil hel hul ba ni pi o. Jong le, ka khu ten a bet lel chu. I chi ka mobile de jong hi, i bet lel chu. Acha. I vet lel vin na. Hichi a kona hi kit kihelo. Ke ke lal pat in ko hi chu. In ko vin phone in bol. Phone da re ham, ati. Ipi ra ma phone ka nei na hi ne. Phone so ra ki ki chu ta ka ti le. Hitai thu hung hung hi chu min phone de in le ai je. Phone a de ye. Phone so pi na so ro mi ti ti chu me an ti kin yo. An ti pha kin yo. An tin tin kin yo. Hichi chu kin phone ka rei pu, phone ka nei na ya ka ti le, a sei ko ham men. In cha kin yo. Ka sei ro ta chu. Mun khu le ne ya ka ti. Ka ho ho chu. Ka ti pha na hi. Ko a. Ama hi mi kan thei mi hi a su a hin. Hitai thil na nei jong na bet, hitai na bet lal lo do. Ti. A chu sam khat hung pha chu. A chu pha na hitai hi. Hitai hi. Hichi phone jong hi. Ni sei sei lam hon ja le. Ja da dong na. Ja da dong tin. Jan ya chin ko kan man. Ai le, chua bin bo da ki pena. Ki sikron langa. Ka nam mo. Ka dam mo. Doctor la ka um. Lista. Lista ba. Lista kam ka a, i ko na. Ka ko, i ko. Na ban ke la ro no ni tio. Ka ki la. Ka parang ka chi le. Ka ko te num lo ta chu. Ni so ro ba. Ti bang ka dam hin tin nang koi lim bol ngai ba na hung ham ti phat ba. Am chen ka bel bel am le um ta ali. Kan din le ra ali. Am na ding thei le ba. Hita chu mun te na na be khat le khat ina kam be khat le khat ina ka um na. Hita chin ko kam na na. Relief camp a ki phat le la am na ding mi nuam ko na cha um ta lo na. Cha chu be khat le jo mun no ma ka um be khat le. Su ge la ka um. Be khat le. Det ma be nga ka um. Hita be hling bul ko ma ka um. Ai ta chu ka suan le le. Am ding ka hol le le, ka mu lo pha ra hi ken. Mi le ki thei lo na. Alam kai. Ta chu ka mu le ka ba le le le. U ta hi. Pang dam mo pa ne te ina, pa ne te ni ko pa ka ba lu. Ei ha ha. Ka thi tai, doctor la ni pon ka tia na. Doctor la i pui le. Na ki ta ka hung le. Ka ding nang ki ding the ta, a thi ding mo mo ki um ta. Ai chi pha na. A kile ding te ni. A chu ba, ka hi, en met ei bol den ba, ka hi kam den le. Ei jan u le. Kang phat dom hiu ta chu. Ja chu, ka phat dom ba nga chu leng thei lo na. Ka hi, ei jan u le ka dam le le yin ten. A cha ko hon ei ju le le ji bin den. A, happy nang cha na thisan thi, na thisan hoi ta ve i ti bin ju le le ji bin ten. Ai cha chu, kin jong. Am na ding ka thei lo ji a chu ki jong. Ni chu nga ba hi. Ni jan dam set to ka ba ka chi lo de ye. Ka dam ka chi a kang dam mo kang nung tho tho de ka ti ta chu na. Am na ding jong um lo chu ki, am na ding jong ka nei lo chu. Ka ha sit dan dan chu. Am na ding jong ka nei lo pha da ta chu ka sei le. Am hon jong. Ka na nai hol ki ta hol ba na. X-ray a jong ei la o, ultrasound a jong ei la o. Thisan test jong bei jat, bei li, bei nga lang ei la o. Thisan jong doi sa ke la ro ta lo. Ka ki la na, pum chang a ki la na ho pe khat jong ei la ki lo. Ka na na man to yu lo. Na thisan a thik sa de, a ti ti kum mo na, ei jan pan. Tam kum pon. A ti ti kum pha da hi ken. Ka dam mo tu chung mang hi. Ka dam lheng sara ka hi le, ka hung hong tho tho dang ya ka ti le. Ama ho yang chi pha da ei jan jan u le. Ka na na ho, hol mun ta lo na, a kon kon na TB hi in ti ro. A TB lo in pi la ka pom na. Ka hung pom in tin. Ka hung pom jal pha na hi. Kamai khuti pha, kaba kasa jong, ko jong chen pakhat, ko khot ka kiang chang chang. Kan khuti ho, athi ding pha ra na. Hilanga hi amo chen kei lou pi chu. Hi chu relief camp a ka um nu. Acha chu, athi ding ai ta ta na. Hi chi tak to la kam ka, ipu na ding ba hi, kei nunga hi, kei nunga hi, kei ipu ro nai lou na. Insunga thi thei ka hi lou ja chu na. Insunga naote insunga thi thei lou ka hi, thi thei ka hi lou ja chu. Hichi hi, ingpu ka ba chu ni ana, mistri ana ni ana sa sa chu. Ja ka naopa hi. Ana sa sa chu hichi. Ele. Ingpu u le, gari a, o sa pa gari an la ba na. Ahi ni nga ipu ta lou pi chu. Ni ding ai pu ta chu. Athi ding athi ding ai pu ta chu. Iti jong le lai chila, hing la hing chom pon tin ta na. Ka nom mo ta chu ka thon hai ta ka ta hi. Ka bi jong khum ta lo na. Khum chang ke ka po. Ai chai hi. Bui ding ai po ta chi chai. Iti de thei jong ka thei kha lo chilai. Jong ka het lo. Jong ka chi kha lo. Ele. Jing bai pan chiba in, chapang school ke na chen sun pi pha na chu. Ai chi na, mi ke pa hang ka ba chai, mistri an ni an sa sa. Ama tin, ama an pu ro na. Ama sum a, ama ma, ama ni. Na naote dan ham? Ni ama ni, ama ni chate ni hin na, ama ni na sa sa chu. Ama thim he kem lu se bon na. Ana sa sa cha chu kei hing pu. Ka lhun na hi mi yo se na hing ding ai koi ka lou pi khu la ngai jong min, thim mo mo ngai tai tan na. Yen sin. Isi ni ba tu hing ba hing ta pon te ti ba khu la ngai ka na. Lu se. Ka lung gim su ke ta. Ei pu le. Ja khun jong chu ta khun nam chiang ta ta. Chu lai sia lau chu ja khun ka dim set. Ka lim no ka dim set. Ei chong chu won te kot na la. Nam chi te phun tin. Ka ke lhun na jong a jo nai lou piu chu. Ei chu ap a jan to, a nga to. In bol ta thu ba. Hichi na chu, na sun zo va chu na dam mo sa sa chu na ki pu lu nya na. Tua hi i to bang bang hi neh le chah ho, i pi pi ham ti ho na ki hol ji na. Ka hi. Neh le chah ho na. Neh le chah ho hi mi pi ho ka neh ji ji po. Mi nampi lou le chun nang ol in to bang khat na. Nge sum le pai ki thu piu le na. Hichi ho chu an chang chu ana ka ki nei in na. Aha, ha. Okay. Ki cha chu ka neh po chu. Hi nge, kipa min na. Henun, a hinkho thusim chu hi chan a hung lhun chan gei chan sei in. Hiam tia phat ho a hung kijen kit na le chun, a hinkho thusim jong hi neo khat khat chu, ipi ta a sei lou tamtah um din na. Ano, a sei lou tamtah um jin na le. Chu jong chu in ngai lha kit ding hi jong le ama hi, hichi lai Lamka hung lhun jou nung jing a jong hi, a khomi te ho jing in jong, hichi lai relief camp a um thei lou ding chan gei a, hita chu ana no le le va, genthei tah in kho na mang a hi in. Chapa pa min chu ipi na ti? Thang Kho Chun. Thang Kho Chun. Ama chu Salpha, i hoa dinga gam le nam ngailutna jeh a ana kipet a, Langching a ana mol lim chu hi in na, i het diu ka tahsan in, ama nu chu hi pin na nu chu hi in, tunia hi ken jong ka ga vil in. Hichi hi, ama hi genthei hahsatna ta a chang sia hi ipi ta don lou dai lou ta bang khat na hi um jing a hi in. I hon nam mite hon lung i gel thim uva, ahilou le sum le pai ho i pi doh uva, ahilou le 100, 200 kihepoi ta i sia khom uva hi le chun, hia nu hi, ipi tiam, a hinna ding ting le, sot ta ong dam thei hi in na, ting le, neh le chah ho hia, ting le, dammona tamtah na nei in na, chau jong hi, dammona ong kivet kol thei hi in, chia chun, nam mite ho, khatvei pang khom kit u tin na, hia nu a ding hin, sum le pai, i cha lou hial in, a pe thei chan in piu tin, ting le, ama ding hin taona ong man pi chiu te ti chu, a chaina kan sei hin tin. Ting le, tuna hi, khut ngona chu, chia chu ka nop lou jeh a chu, hia nu hi, neo khat, kei jong hi, mi genthei ka hin na. Hia nu tah tah, mi genthei ka hi kei jong hi. Sum le pai, kilo thua. Kei a nam hum na. Tuinom a kom hi. Tuinom hi la. Tuinom ka ti chu, Islang headquarter sa khu na. Hi Lamka headquarter sa khu na. Hicha ka kom ahi in, hiche kei jong hi, i kilo tho ji ka hi in, sum le pai in, cheng khat cheng ni ka mu ji hi, hitia Sunday ni, ahilou le, ka phat nei lem lem chang ahi, mi hi, 100, 200 kihepoi na, hi ti a si genthei, ei a dinga, ipi tiam, ka nu ka pan jong ei na hilna thupi pen ahi in, genthei hahsa, nang sang genthei hahsa na mu a le, i thupi ding hi, nei khat lou hial ding hi, tin na, midang chu ei a le chun, mi chun, sum le pai anei uvin, sum le pai tamtah tah sponsor in chia chun mi kithopi thei uvin na, kei chu, chu tabang chu ka hi poi in, tuna na story neo khat kan het chu kan lungset mama in, imacha bolpeh thei kan nei poi in na. Jongle, ka jo kham kham a chu, kei jong nikho tha kilo kom, teng le genthei tah ka hin, mi genthei insung ka hin na, ni hethem in lang. Jongle, i nam mite hon jong an gel them uva tunia, a story a kon a hi, ipi tam donation neo khat khat an bol uva, nikho khat teng le hilai a hi, 20,000 kihepoi, 10 kihepoi ta, kahung pe kit theina ding na taona nei nei geldoh in lang na. Na vangbohna ka ngaicha in na. Hiche ahin, hiche kanei kham kham in chu thum. Hiche kanei kham kham ahin na. Hiche masi apoina. Tai nei ni kisan pe in lang na. Hiche atam e lhom e jong ti pe hin lang, kei a kona hin na. Tin le hiche, se tet nei la pe na. Ka se pa, ta lhom cha khat e. Lhom jong le tam jong tha. Ka ngailutna jal kan bol pe, hin se tai. Ngailutna jal le. Henge, ano, nei vangboh in lang na. Nge, nge, Pathen phattheina boh in lang na. Natohna mun tin le, naholna mun tin a Pathen in lamkai pen tin na. Pathen vangboh chang in nang, naholna jouse namu thei na ding in na. Lamsel in nang, nahin hulim kei in nau. Pathen phattheina boh tan. Nge, ka kipah val e na. Hiche ka sei tabang chun henu hi, kan ka jo kham kham a chu, kanei, kanei lou, kati a chu ka kithopi ahin. Hiche chu video in kap ma, mi na kithopi na chu ibola video nan kap ngai ham tia tabang nan sei jiuvin na. Hiche chu ahipoi in, ken tunia video ka bol jal a chu, cheng khat cheng ni ka mu a, hiche chu mi khat genthei khat ka kithopi na ka nei kit pa chu na. Hiche chu a value khat ka sa ahin na. Hichea chu tunia hi video hi akhoh khoh a kan bol hin tin le nang hinkho thusim jong neo khat ka het pen. Tin le nam mite, tu chung beh jong hi, tu chung jong hi khatvei pang khom kit u tin henu a ding ahin. Ama jong hi, hita hi genthei tah a lang uva, ngen sia cheng ahin, tin le, fan ho hi tah tah ahilou le, lupna, tin le, neh le chah ho jong tamtah hi, lhasam tamtah um ahin. Hiche achapa pa aman, agenthei tah a ahin doh a, ji le cha dang jong nei kit louva, aman ahin sin ahin. Hiche ahin sinna kona chu, ama chu, tu chung gal a chu, Langching boina jeh a chu, ahung thi kit ahitai na, hiche hi. Eihon, ichan a hi pan ilah lou uva le chun, eihon pan la, ipi tia, midang pan la ding um talou ahin. Hijeh chun, inam sunga hi, ngailu tin henu a ding ahin, 10, 20 inei kham kham sep khom kit u tin tin le, nikho khat tin le lai a hi, 10,000 kihepoi, 20 kihepoi, imu kham kham u chu henu, ipi doh a kit theina ding na. Hiche chun pan hin la cheh diuvin tin, tepna kan nei na. Hijeh chun kei phat kichai na hin tan tin na, henu. Na, ko ki